Kamnu paralok cha phi. I nadooh wa mih ki um kor modi da kamni bait chi sngi chi sngi. Yo phi. Kamni sa u ya hikai phi ya ki khynnah ha wa chong sngi phi ha yung, ha yoh chuti ki, mem lai skur ki. Kamnu u sait yung, u ñiam yung, kamnu u sait khyndon, sait pchem. Hap hikai phi ki nadooh dang khian. Yow tip ki. Ham yang ham manda heh ki. Ya boi teng teng tang chet ja le de ym tip de ki. Yow phi tæ daw phi. Mari em ki 5-6 snem ni khynnah da hoi pyrchang phi ki kai khamtam mut kharwai lubia kharwai no. Pait pli kani le yow phi nong le ko khu yet chong sngi pli ha yung. Na de ko pli khu yung khu sem da yow phi ye le ko chet chana. Le ko be jana wa to wa ong ko chet buri. Sa to phi ne ba chong sngi khi ha yung da mo. Tæ bun kam tæ khi pli khynnah tæ kam tæ sa. Tæ yow phi pait ki khi kam ha yung yow phi chinu ye phi dep. Tæ daw ong ki kamram yow ki kynthai ha yung sngi sngi dong. Yow dep ki jan ki pra kynthai ki sang tho bai ki jan. Man jan me duk wan ki u ei um sentu. Pait thung sentu hane sder tæ duk ei um duk thung karot ka jor hini. Yow phi kam ni yow phi khap pei khap sai kamram kynthai ha yung. Em pang u duna kam ki pli. Chynrang wa lai ki nai tæ ong ki sa, ei chong ei ki sa. A pli kynthai than da, ei rai phi. Do i sai that da, mudur phi sing sing chong ki da, rai rai pha pyrkhat ni tumpong hong ki le mo. Tæ sap u da bu blai, da kyrpang blai ki. Tæ yur ai ki pli tæ ma yoh sa tæ man chynrang la ho bang. U chum ko bu ki. Ya ki pa yu para kynthai yong phi lane ya kurim ma phi. Tin tæ ho yoh lad yoh por phi, wan khi wan khan phi, yoh chuti phi. Hap yarap phi sa. Hap emlang phi sa wa ki. Han yarap phi chikti rakti le yoh ki pli wow. Chngain u lai tæ kam. Tæ daw tæ yoh phi i le adin dep khi dep khan ni ha yung ha sem. Tæ dep chet phi, dep yoh phi dep chet tæ ne chana tæ ne puri. Yun phi yoh chet i phi. Chet i phi ja ka jak. Tæ phi tæ kha sdei. Tæ ka tæ ong yoh u lai cha ni, chani si jan yung chani. Em ru jngai wore. Ni na yung tæ 1 kilometer che tæ thaw. Nga da yoh bam jai, yoh bam jai ni kna che tæ. Tæ kam tæ kat u mih na yung ni tæ jan da mih di ko i, tæ wan ni sa yung yoh di uri video de si yaw. Yoh i ga ka mobile kam yong ki ru ki bru sa dor. De sngi yoh i pun yoh i phi. Tæ kam tæ paralok pajor kyrpad ya phi. Na liang yong nga ru i he, ka yung ka sem ka yong i, ka family ka yong i. Kiwa yoh i yoh ya ka video ka yong i kyrpad ya phi, sñiaw bha yarap. E ya i ka like lane ka subscribe. Khnang wa yow ye cha chu i pynmih video kynde ya phi. Wa man ka sngi, wow pynwyrne, wow pynsñiaw suk, wow pynka it ka sar ya ka mynsiem yong nga ka yong phi. Mane yow i pait video. Kam tæ paralok, tæ le i. Hawa yoh por i cha wa yung, le video i, video i cha poh YouTube. Tæ kam tæ paralok pajor, tæ kat wa dang lai ruti, tæ da tip phi na rap chem jingeh wa re yo. Wa shoot tæ mi re shoot. Tæ kat wa kam tæ, tæ chem i. Tæ ka next video. Pol da me di ka tæ, tæ poi ta yoh bam jai. Tæ du kam tæ rin hi paralok ne ka sngi ka vlog yong i. Bye bye.